Cha Ndhumo muryango ni wa 10, kuandzira mutsara wa kwandza hadi wa 32. Ndhumo za Selemani: Muhoho mwenye hekima ni kumurehera fahiro babaye, ela muhoho muzuzu ni muzigo kwa mameye. Mali iriyopatikana kwa ngira mbii k'aina faidha, ela hachi inaokola mut'u kulaa kwa kifa. Bwana k'aaricha enye hachi makalaha na ndzala, ela anapinga th'amaa za at'u ai. Mukono wa mukaha unareha ukiya, ela mukono wa mut'u wa chadi unathajirisha. Akusanyaye wakathi wa mavuno ni mwana mwenye hekima, ela alalaye wakathi wa mavuno ni kureha aibu. Baraka ni kukala kitswani ha mut'u mwenye hachi, ela kanwa ka muthiriri ni kufinikira fujo. Kumukumbukira mwenye hachi ni baraka, ela dzina ra mut'u muthiriri rindaola. Mwenye hekima ni kukubali malagizo, ela muzuzu wa maneno ga kumwaga-mwaga andagwa. Ariye anaishi kwa ngira za kugoloka anaishi salama, ela athuwaye ngira za k'ombo andamanywa. Afinyiraye dzitso mut'u anareha thabu, na muzuzu wa maneno ga kumwaga-mwaga andagwa. Kanwa ka mwenye hachi ni kadzuho ka uzima, ela kanwa ka muthiriri ni kufinikira fujo. Kumenana ni kureha makosano, ela mahendzo ni kufinikira makosa gosi. Kahi za kanwa ka mwenye ufahamu munapatikana hekima, ela asiye akili andapigwa ndhatha ya mongo. Enye hekima ni kuika akiba ya maarifa, ela kanwa ka muzuzu ni kuhendya kumwanonga-nonga kudze hehi. Mali ya thajiri ndo chimbiriroye, ukiya wa masikini ndo umulumizao mwenye. Mushahara wa mut'u muhachi ni uzima, ela mapato ga muthiriri ganagomera kahi za dambi. Akubaliye kurekebishwa anenda kahi za ngira ya uzima, ela akahalaye kukanywa ni kwangamika ngira. Afitsaye vitsukizi ni mulongo, na ye asingiziraye andziye ni muzuzu. Henye maneno manji k'ahakoseka dambi, ela azuliaye ludhimilwe ana akili. Maneno ga mwenye hachi ni here fedha mbidzo, ela moyo wa muthiriri th'amaniye ni thithe. Maneno ga mwenye hachi ganafaidhisha at'u anji, ela azuzu manafa kwa kukosa ufahamu. Baraka ya Bwana ni kureha ushaha, kidza iye k'aitsanganya na huzuni. Kwa muzuzu kuhenda mai vinamufaha here muzazigo, ela mut'u mwenye ufahamu anafurahia hekima. Kit'u agohacho mut'u mui ndo kindichomupata, na kit'u athamanicho mwenye hachi ndo andichogerwa. Luv̱utho lukikira na hat'u, mut'u mui ni kuhalwa, ela mwenye hachi anaima imara kare na kare. Here viryahu siki menoni, hedu mosi matsoni, ndizho mukaha arizho kwa bwanawe. Kumwagoha Bwana kunangeza maisha, ela miaka ya at'u ai indahunguzwa. Th'amaa ya mwenye hachi ni fahiro, ela matarajio ga athiriri gandangamika. Ngira ya Bwana ni chimbiriro ya at'u arumwengu, ela inareha kwanongwa-nongwa kwa at'u mahendao mai. Mwenye hachi k'andauswa kare kosi, ela at'u ai k'amandaishi kahi za ts'i. Kanwa ka mwenye hachi kanathuza hekima, ela ludhimi lwa mut'u mui lundatoswa. Mulomo wa mwenye hachi unamanya maut'u gav̱iryago kunena, ela kanwa ka mut'u mui ni kunena mai thu.